Nê tran yol ri nê jêng lah 2100. Ri lah tâm lĕ ndơ ƀư nhih jay ê môch ê nê lah ueh lah Kôranh Brah jêh ăn năp lah dăp jêh ri. Lĕ môch oh nô ri mâu di ndơ gâp hê, lĕ môch oh nô nê păk a ri jêng lah jêh tâm nhih jay bu ranh nê, kơt nê gâp dŭt nê nau mâk đơ ơi đŏng ri nê, gâp lah ueh ma lĕ oh nô ri. Ƀă geh nau a kri gĭt ri nau đah bu ranh nê gĭt geh nau non ui khân păng dăn khân may ri ya ri gâp bê ri văr mbơh. Ri mbơh ri gĭt ri nê đŏng geh oh mon kon sau Brah ma tui ri. Lah ri geh nau ăn nê tông ri n'hâm ri gĭt mâu ueh ri dơm gâp mĭn lah Kôranh Brah ri. Oh nô ri gâp jêng lah ê kuăng hêng, ranh hêng đah mâu geh nau mĭn mâu gĭt lau ri gâp dăn nau yô̆. Ri gâp sai gâp ngơi ta nau bu ranh nê. Kơt ri nau ri gŭ ngao păng nê jêng kơt nê. Ê nau jroi păng gâp nkoch lah kơt ri đŏng geh, gâp njŭh ta ri lah ueh ri gâp mâu jan ri geh nau ngơi đŏng geh mâu ui ri gĭt. Chok ri gĭt, mê jan ri gĭt, nê ƀă ri geh ngơi gĭt, ơi ri geh ăn kăl gâp đah păng lah jêh ri n'hâm ri geh nau tui ri gâp dăn lah ueh. Ngơi kơt ri lĕ. Jêh lah Brah Ndu lor lơn, sơm lah rngôch oh nô ƀă têt ƀă ngai ring tâm năl ao. Jêng nê nau ngot, lah nau ngot he. Jêh păng nê nau jan păng răp jêng nâm bu nau jŭk jêr bu ranh ri gâp đăk nau deh, mbơ̆ geh ma he gĭt. Oh mon kon sau ndŭl mpôl. Ƀă têt ƀă ngai, ƀă ôk păng jêng lah ăn he gĭt lah rngôch. Lor lơn gâp răk ê nau nar khay ê nau roh păng. Nau ji păng knŏng ji ranh. Mâu geh ôh ji ê nau covid ya, mâu lah ăk tơ lăk tơ nâm nau rêh. Mbơ̆ nê gâp sai ôk nau ê jêr, măt gâp sai dôl ƀă gŭ ti a nê. Ntơm nau ji păng jêng ji Yuăn lah tê liệt nê, chuat măng đom, jêh ri gâp hăn chăm dô̆ chuh, bah sai nih, dô̆ bah chuh gay ma tâm nglay nôk nê pă bar tơ̆ gâp hăn jêng dơi. Kah tâm năm 2017 nê, jêng nê ê hôn, ya ji păng bơh năm 2016. Tât 2017, mâu păng sât ri. Nê gâp sai nau rêh, jêh mbơ̆ nê păng jêr ngăn ê nau kop ji păng. Jêh tâm ê nê lơ khât păng jêng ntơm bơh nar puăn. Jêng ê nau ji păng bu pô tô̆ ndŭl nê. Nôk nê sơm ba sơm hôm geh ê nau sa piăng ên. Jêh tât nar prao, jêng nau ji păng jêng hŭch ơi, jêh ma lah ri. Jêh tât nar bar lah hô đŏng jêng tâm 1 mông, lah 12 mông 40 phút, mông nê mông păng tăch n'hâm jêng nôk nê tơ he ya gĭt nar, păng ri kơt măng, gĭt nôk ri, jêng nau roh păng, jêng lơ 15, khay 2, năm 2022. Nê jêng ê nau ê roh păng. Pă kơ nâng jêng nkoch ê nau deh du mbơ̆ jêng păng nau jan lah pham bunuyh. Jêng ô che gâp. Jăp mra moh, trôm mbơ̆ nê jêng mra năm deh. Lơ 1, khay 1, 1926, ƀon Bu Bong, Bu Krâng, Bu Ta, ƀon Bu Bong, Dak Buk So, Yuăn tơ lah huyện Tuy Đức, a bri jêng tỉnh Đắk Nông. Khât păng tâm bri gŭ, ƀon Bu Ruah, Dak N'Drung, ƀon Dak Song, Dak Nông. Nau khât jêng nau khât ranh, ƀa đah tơm lah. Nê jêng mbơ̆, moh mbơ̆. Lĕ đôi deh tâm dâng ao jêng Nkhơi, Bu Bong, Bu Trang. Moh mây, jêng nê mbơ̆, mbơ̆ nê jêng lah Nkhơi. Ƀon Bu Bong, jêng Bu Trang. Jêng nê mây, ô kơ noh jêng băl. Ƀon Bu Bong, lah yăng, nê nau deh. Nô, jêng du mbơ̆ Krô, che bah mbơ̆ Phân, jêng nau deh bah mbơ̆ Tuyêt, nê jêng nau bah ê Bu Rah, nô ta Bu Krô nê, nô Bu Krô nê, jêng kon sau bah tơ ôk he, mâu tơ gĭt ôh, nê gâp tơ răk nau deh păng. Bar, Nglôch, jêng mbơ̆ Nglôch, Mrŭp, ya gĭt ta ƀon Bri Drôn, jêng bah Mon Lân, nê nau deh păng. Pe, mbơ̆ Ndrah, Nklôch, moh săk păng jêng mpeh nô Lôch, jêng nô yô̆ đôch, jêng nô tât, nô têh mbơ̆ Sameo, nê jêng lah nô têh mpeh oh hên păng. Puăn, jêng mê̆ Reo, jêng mê̆ Reo Vanh, jêng va Đen, jêng va Đen nê klan, jêng geh ôt, thứ nhất păng jêng lah khât, jêng va yơ khât tŭt. Ndrel ma Mblet, bar hê khât tŭt, jêng lah khât păng mâu geh oh geh kon ôh, jêng lah Bunong lah khât tŭt. Nê jêng nô têh mbơ̆, trôm mbơ̆ nê. Prăm, jêng yơ mê̆ Rơm, Ranh, jêng yơ Rơm. Ƀon Bu Ruah, Dak N'Drung. Prao, yơ Nhrăm, Nthanh, Dak R'Tih, Tuy Đức. Pơh, yơ mê̆ Mbiônh, moh săk jêng Dơi, ƀon Bu Dak, Thuận An, Dak Mil. Jêng lah mê̆ mbơ̆, jêng geh pham nê, jêng mbơ̆ păng jêh đah mê̆, jêng geh pham bunuyh oh kon. Jêng pham bunuyh, jêng geh puăn bu klô, jêng puăn bu ur. Bơh kơi đŏng đah jêng mê̆ mbơ̆ gâp nơh ndrĭt njêng rnăk sa, jêng gŭ ur gŭ sai, păng bơ̆ đah mê̆ nê jêng păng năm 1900 63. Tât nê yô̆, jêng năm bu mâu geh tât. Jêng lah păng gŭ ur gŭ sai tât. Nôk tĭng i nê gâp kah gĭt, bu ranh jêng nkoch, tê bôk păng gŭ đah mê̆ nê, jêng lah geh kon jêng puăn nuyh. Puăn nô hên jêng lah mâu hôm geh nau khât, mâu hôm geh nau rih, khât jêng roh, khât roh, khât roh. Nôk nê đah mâu hôm dơi, jêng tât năm 1963, jêng nar păng lăp chroh. Nôk nê tĭng mê̆ tĭng nkoch, nkoch nê gâp tăng rah vah nê. Lah mâu khân păng lăp chroh nê, jêng lah hên đah mâu hôm dơi geh ôh, jêng yor lah bu ranh kla tĭng nô Chan păng nkoch, jêng hên mâu gĭt ôh tĭng nau rih, jêng kla nê bri. Jêng tât nau nê jêng tât khân păng lăp chroh, jêng nau hôm rih, jêng nô bu Yuan. Nô Yuan đah ƀơ̆ng roh đŏng, jêng tât nê nar lăp chroh, jêng bu mbơh sơm, jêng hôm rih, jêng tât đah bri. Jêng tât năm păng lăp chroh, jêng lah 1963, năm păng ƀaptem 1973. Jêng nê jêng tât nê jêng păng geh hôm bă oh kon păng nê nô têh, jêng lah hôm prăm nuyh. Jêng nô, jêng mbơ̆ Yuan, nheo. Jêng oh păng jêng nô Chan, ndri mbrao. Jêng oh ndri bu ur, jêng Yôk Thuyên, jêng nheo. Jêng tal puăn jêng gâp, tal prăm jêng mbơ̆ Tên Tang, nê jêng nau têh hên nê jêng prăm nuyh. Puăn nuyh jêng bu klô, du huê jêng bu ur. Nê dơm jêng lah ueh Brah Ndu, jêng lah ueh ma lĕ rngôch, jêng rnăk sa gâp tâm hên gŭ tâm nar a, jêng bu lah ăt mâu tŏng jêng, yorlah Kôranh Brah jêh chiă uănh tĭng nau bu ranh nkoch bri, tơlah mâu geh nau chroh. Tâm năng, tâm nau têh hên mâm lah jêng hên mâu tât ôh. Jêh ri tâm jêng kon păng blah sau se păng têh ŏk nê, mâu geh ôh jêng dơi nê, jêng lŏng bu Kôranh Brah ăn ma păng. Nê yơh jêng lah ueh Brah Ndu, ka đŏng gâp dih nau ngơi, jêng nkoch bri nau rih tru bơ̆ ka đă. Jêng lah ueh Brah Ndu, lah ueh lĕ rngôch oh nô, jêng păng tât păng ngai, jêng râng hên nar a nau rngot ndrel. Jêng tơlah păng gŭ nê, tât ri a đah, jêng ăt he ƀư, tât păng a tât nau geh sât păng nê. Yorlah păng ƀă ƀă nau păng lah, jêng mâu hôm iăng, klach lah tia mâu geh ntŭk tăp, lah ri, ndơm ma rui ri, mâu geh rui ndơ nê, he gŭ tâm Kôranh Brah, mâu geh rui ndơ nê, jêng tât nau nê, nau păng ŭch sât nê, jêng lah hên mâu hôm blau ngăn ôh, jêng nau nê. Gâp rngot bu ranh knŏng nôk ê sât, jêng tât nar a, jêng lah ueh, lah tĭng tâm nglay săk ri rngot ngăn, lah tĭng nau he nau chroh ma Kôranh Brah ri, he knŏng kăp gĭn, lah he Kôranh Brah Yêsu păng ma blah, bu nơm chroh ma gâp mra rih, ntŭk nê he hôm e geh nau maak, hôm e gŭ nau rih nar a. Jêh lah ueh Brah Ndu, ueh lah rngôch, jêh, gâp jêh kơt nê. Jêh sĭt lah ueh đŏng ma Kôranh Brah, jêh ma lah ueh đŏng ma nơm nti, kôranh nơm nti, găn jêh Brah, jêh ri lĕ oh nô kônh va dăch ngai ring mong nar ma u du che hên a, jêh hên mâu geh đŏng dâng khôm kra, knŏng Kôranh Brah gŭ ndrel ma lĕ oh nô he. Yor lah gâp mâu gĭt ơm nau nkoch, yor lah gâp mâu gĭt ơm i bơh pa đơt bơnăp ri, đơt kônh chok en kônh chan pa gĭt bơnăp, yor lah gâp i jêng nkoch bơh i gâp say i nau rêh, jêng du che hên. Jêng pa ueh nâm pa blau nâm pa mât kon sau en, mât prăk mrêl pa yor lah du che hên pa geh đŏng ê mir ê ba săn dak tak pam brônh vay pa brônh klê nơh. Jêng lĕ tĭng nti ndơ i che hên ƀư hên say jêng lah pa tih rhet đah hên. Yor lah gâp n'hanh oh gâp ƀư sau i dăch ngăn pa, yor lah bơh pa hên bơh bi chĭ tơlah hên mâu lăng geh gŭ mbah pa u hên, i du ding mbah pa mbah mê̆ hên. Yor lah hên gŭ mbah pa u che hên dak si dăch đet. Jêh hên say pa leo hên mât rveh mât rpu jêng lah đơt i saơm nơh. U che hên ring năng geh ndroh ndrăp ndơ pa. Jêh ri ăp ntil ndơ geh ti ro ndơ i Bunong mât nă. Yor lah i cheng, cheng rlung pa yak ri geh hên u che hên. Yor lah pa têh che hên lah jêng lah pa mâu gĭt sămƀŭt ri, kơ bah lah pa gĭt sămƀŭt đet nơh lah pa ueh hên che hên. Yor lah du che kru nơh, yor ma gâp mâu gĭt i pa ba i kônh lôh i nă, yor ma gâp gĭt lah kônh lôh i ăn va phân ri. I nă oh nô che ri gâp mâu gĭt, yor gâp gĭt lah nă tiêm. Du che kru nơh, jêh ri mbah pa bơh ka tê nă, jêh ri du che hên nơh, jêh ri n'hanh ma u Mbiônh, jêh ri u Nhram, tơ Quảng Tân, n'hanh u Nguen, ri tiêm i gâp gĭt, yor ma ba ri kônh lôh i ri gâp mâu gĭt, yor ma i nă gâp gĭt lah mpôl, yor ma che hên mâu geh nkoch yor lah ueh năng đơ ri. Jêh tât ri, mpôl ri lah, ri ma gâp mâu gĭt, ri tât gâp ri rhăl, ri gâp nkoch ri. Jêng lah i che hên nơh, i lơ i năm têh pa jêng lah pa mâu gĭt Bunong kăl e nơh pa ƀư lah lơ ngoai, khai ngoai, jêng năm 2026. Jêng che hên geh lah 96 ƀư ri, 95, 96. Nây jêng ri i năm pa jêng lah kon sau pa nơh, jêng lah jêng sau ri geh 35, se ri geh 33. Lĕ tĭng lĕ jêng lah nă ri gâp nkoch ri lĕ kônh chok ri mâu geh lah i kon sau pa nơh. Jêng i hên say pa che hên leo nau chroh hên ntơm gâp pho ai chĭ nơh, jêng nă ri tŭt jêr nau chroh. Pa ăn rƀŭn ta rnăk tơm chi chô ta pakơi nă ma tĭng yor lah che Kem, che nă ma wa, nă đă wa, che mê̆ u Tham nă. Jêng nă ntơm leo rƀŭn ta che tơm. Jêng pakơi nă ma tĭng, nă he, che, jêh ma pakơi ma tĭng ta u Tham ntơm leo. U Tham leo rƀŭn ta che, u Tham jêh hên yŭt kon se, mrô mrô mra kon se, jêng bơh năng ri nơh. Jêng lah hên nơh, jêng lah pa mhôm geh i tâng i kan hăn tu i lah ndri ăn ri jêng ma mhôm phan i chuhat nhên ranh ăp, nhên lah hên tâng ri, jêh ƀrơ ƀrơ pakơi nơh. Jêh u Tham nơh, jêng geh têh nơh ma tĭng mpôl bu tĭng bu dôk ri, pak nhih Brah ri, lah ri lah tih ơi, hôm lah kơi ri. Jêng năng i ntơm i yŭt jêr nơh, jêh ri hên say pa rƀŭn n'hanh che Kem ri nơh, n'hanh du che nơh, ma moh pa bơh pah pa tŏ nă che, ntơm ta rƀŭn lah đê̆ tơm pa pah Bu Bong nă. Jêng ră yor nă ri kônh Chan ăn pa ntơm nă gŭ mpa ra hên nơh, jêh ri ma du Bu Bong lah, Bu Bong bu nôr nă. Jêng ngai ơi pa kônh Chan ăn. Jêh hên say i nau rêh che hên jêng lah pa ueh nă, pa mât oh mon kon sau, ntŭk pa i mir i ba pa ăt mpôl i tâng i ñu var var mir ueh i ti nơh. Ri hên say jêng lah i tât ma ri gâp mâu nkoch jêh sơi tơm ri. Jêng tât hên i ntơm hên nchuăt i nơh jêng lah gâp nă kônh Chan ri pa hăn sŏ ri, kônh Chan lah hăn ntơm lah hăn lăp che en năng ri nơh, che en he che mhŏ ăn lăp ơm. Jêng kônh Chan ri lah che tăn ƀư gâp yŭt branh ma lah ma gĭt nă kông trong ri ma yŭt ri. Jêh ri tĭng nă gâp tăng ƀă ri gâp gŭ ƀă tih, pa gâp tăng pa Chan ri gâp dăn mê̆ ƀư dăn kônh Chan. Chan mê̆ ôp, mê̆ ƀư ƀă tĭng ôp ăn. Jêh tĭng nă tĭng hăn, hăn ri, jêng lah bơh pa Chan năng njŭn hên tât yak, tĭng geh nau lŏ kan he lah pa geh nau jêng nau, tât ri mê̆ ƀư prăng, yor lah bơh pa Chan hên ngoai, bơh che bar kônh Chan. Mê̆ nă pe nô Khêm jêng pe nuyh, i gâp i dơi i mĭn lah i sĭt lah ueh ma mpôl ri năng, jêng lah ta băn nau nkoch nau rêh, i nă du Chan pa leo hên. Tât a, jêh ri pa năm lah ŭch plơ̆ năng. Jêng lah tât năng i hên nchuăt nơh, jêng hên nă nar nơh. Kônh Chan pa, kônh Chan ri sŏk ndeh nô Khêm hăn tât yak. Hên ri geh ai banh tek ăn i hep năng jêng lah. Jêng ma hăn nă, jêng kônh Chan lah hôm đŏng may, lah mpôl ri ta ri ma hăn plơ̆ sŏk che ma ri. Jêng gâp nhŭt ndeh nô Khêm hăn sŏk che ri pa, chanh chôt ta nă. Jêng hên hăn ngăn nă, jêng ngăn hên nă. Jêng ta jêh ri, nô Khêm huach kônh Chan, kônh Chan ri hăn nă tĭng ri ma kâp nă che ma tê, jêng hăn nă tĭng ri pa. Jêng hăn nă tĭng ri. Năng nă, jêng ƀă lah mpôl ri, năng may pa mâu dơi, may pa đă hên kâp ta, ma hăn lor ri. Jêng kônh Chan lah hăn lor ri, huĭ nă jêr răng, jêng hên gŭ ti pa. Jêh ri hên kâp ta bri ri tĭng mpôl nă, nô tâm nă, jêng hên 13 nuyh năng ri lah, đợt hên hăn nă, ma gâp ri. Tât kĕ kơ măng ri, hên ma tĭng hên tâm mâp ri nă. Gâp gŭ ta bri ri, lah ma pơl he tâm lah cho rong Bu Nrâu ri, mbar nă krap ri, yih ma klach đah ri. Đah ma gâp nă ri, jêng klach, tâm năng hăn ngăn ri mâu geh klach. Jêng lah tât ri, cho mpôl ri, dâng ri pa hên plơ̆ ri. Ri kĕ kơ năng măng ri, jêng năng ri, hên năng kônh Chan, nă tŭt kônh Chan pa lah nchrôih ri nă, jêng lah pa ri nă, yŭt pa chi kop đŏng nă ri, yih Chan sĭt bơh sam, i bơh pa tŏ nă. Ri hên say lah, i gâp mâu đăp mpăn, gŭ ta bri nă tay. Tât măng ri mâp, ri ma tĭng mâp, nô tâm nă mâp mpôl nă. Tâm Tư nơh ma gâp gĭt, ôt kuê nơh. Tĭng ri Bênh nơh Plei nây tât ngăn hên gâp yak bri nơh. Jêh gĭt yak nơh, ôt oh gâp Ngơi nơh, gâp say mpôl nơh, tơl lah mâu gĭt lah nơh hên hăn yak nơh, yor lah kônh Chan pa mâu mbơh rom nơh, hăn ta ri tay, geh nơh kuăl yak ri tay, tơl hên plơ̆ tơl ri lah nơh, jêng lah tât gâp say Tâm Tư nơh ma tĭng gĭt ma nơh, ôt oh gâp Ngơi nơh, bơh lah, jêng Bênh Plei yak, tât ngăn yak ri. Jêng hên nơh, đợt hên nơh, nchuăt hên nơh, jêng lah gâp kônh Chan nơh, jêng lah i che nơh, đợt hên hăn êng nar nơh. Ma tĭng mâp mpôl nơh, bri klei dak, ri ma mpôl nơh, jêng lah lĕ hên nơh, 13 nuyh. Ntop mpôl nơh, ntop mpôl nơh, Tâm Tư, bơh Ngêt nơh, Phăn, đợt hên nơh, jêng lah pa bơh Lêu, jêh bơh Tênh nơh. Jêng ngên nquăt hên nơh, jêng lah 13 nuyh, đợt hên nơh, jêng hên hăn tât Drôn nơh, geh nau đăm ƀăn nơh, mâu ri ăm nau jêr hên, jêng du măng hên tât nar, hên bĭch nar. Jêh du măng hên hăn tay măng nơh, tât gŭ ta ôi, mpôl Liên Hợp Quốc sŏk tâl, jêng lah mâu ri ăm nau jêr hên, ƀoi bu, ƀoi gŭ tâm bri dak ri. Yor lah geh nau mbơh sơm, geh nau kơnh Brah, jun nau kông trong, yor lah pa tĭng tât ta nơh. Jêng hên mâp u che chŏ đŏng, u che gŭ bơh, jêng nơh ntơm gŭ nơh kônh Chan, pa gŭ ntơm lor, ntơm gŭ ta trại nơh. Gŭ ndrel kônh Chan, jêh ri gŭ plơ̆ tay nơh kônh Chŏk nơh, plơ̆ nơh kônh Chŏk ri. Jêng nơh tât hăn bri Mĭ nơh, jêng nơh kônh Chan nơh hăn lor pa, jêh ri u che nơh sư khe kâp nơh hên đŏng, jêh ri bu hăn tay ma tĭng hăn tay êng đah pakơi. Jêng gŭ tay nơh kônh Chan đŏng nơh tât bri Mĭ. Jêng tât hên nơh kônh Chŏk pakơi nơh ma tĭng plơ̆ tay gŭ nơh kônh Chŏk ri, in ho băn ho ro băn nơh, in ta ma tât ta bri Mĭ nơh, gŭ nơh kônh Chan đŏng ri. Jêng gŭ hên tât ta gŭ vê lăn nơh, jêng ma tĭng kônh Chŏk nơh tâng hên yak đŏng. Jêng hên nơh kônh Ƀam ntơm tât đợt hên nơh, jêng lah đợt hên hăn bri Mĭ nơh, jêng lah hên jêng pakơi, băn hên gâp nơh play nơh, kônh Ƀam pa nơh hên. Jêng hên gŭ nơh kônh Ƀam, jêng nơh ma tĭng u che hên plơ̆ sĭt yak nơh, jêng gŭ nơh ta kônh Chŏk, jêng nơh ma du jêh gŭ ta yak nơh, gŭ ta nơh Chŏk đŏng. Jêng hên i leo nhih tĭng si tĭng kle yak ri, pa mâu geh ăm i nkoch hên ri. Nơh pa bơh Katê n'hanh play oh gâp nơh i nkoch i nau i pa ŭch sĭt ri nơh. Jêng lah nơh pa, jêng lah plah ri, plah bơh Katê, bơh Katê ri kuăl gâp nơh, may u che plah, pa ŭch sĭt ri, may plah oh mon kon sau pa ta ri, ri update oh hên pa. Jêh ri ta ri, pa lĕ che đŏng ta ri, pa mâu lăng ŏk nơh, hên pa klach lah khĭt ta nơh, bu lah, bu nsu lah i mâu geh nhih Brah yak ri, bu nsu lah nơh. Ri pa klach gâp năl. Jêh ri bơh Katê ri ŏk, gâp ri ma tĭng gâp nơh ri ŏk nơh, gâp kuê, jêh ri bơh rơndi nơh. Gĭt kônh Ƀam, mâu geh kônh Ƀam, kônh Chan, kônh Chŏk, hên bơh Katê ri hên ôp. May ŭch ngăn ri, che may ŭch sĭt ngăn ri, hên mâu geh mprơh ăn may ah, ri nơh. Jêh ri mâu gâp ŭch ngăn ri, ri lah nơh, gâp ŭch sĭt ri, oh hên gâp ri, oh kon, kon sau, ri lah pre. Jêng lah hên nơh, jêng lah, lah ma lah ngăn ri, jêh ri vĭ hên ay sămƀŭt sămtra, lah ma nhăn ay ri. Ay ri jêng đe kônh Chŏk nơh, i kônh Chan nơh lah ri. Nơh i njŭn ri, jêng bơh Katê nơh lah, ri nơh ri he tâm gâp prăk rvăt vé, ăn buranh jêh nơh i njŭn sĭt ri. Mâu hôm khăch gâp ri, ri lah nơh. Jêh ri hên mâu gĭt mân nơh, jêh ri mpôl ri nơh. Gâp lah bơi ƀư đŏng. Jêng geh nơh mpôl bơi ƀon ri lah, may mâu dơi ƀư bri mon may nơh lah ri, ri ta gâp mâu hôm ƀư ri, jêng tât i Chan nơh sĭt nơh. Tĭng nơh, i Chan nơh vay ndel jêng lah pa. Chăt ndel ri, jêng ndel năm geh vay nây, Chan ôp nơh, geh vay đah bri nơh, geh ăn hồi hương tâm lah bri nơh. Jêng lah pa bri, bri geh nơh, hên nơh jêng lah, kon Chan nơh vay ndel nơh, chăt ndel nơh. Jêng tât ta ri u che geh gŭ ta ri tâm 2 năm nơh, pa gŭ ta ri. Gŭ nơh nhih thuê nơh ăn tu năm, klăp. Jêng ma gŭ ta ăt, gŭ nơh nhih thuê nơh ăn 3, 4 khai, jêng gŭ nơh mĭn bưh hên i chu ôi, tu năm nơh. Hên ri geh plơ̆ ri, tu tât đăng hên chop u che ri. Jêng lah tât nar i nau khĭt jêr, jêng hên mâu gĭt ăm lah lor che, i che i ntăm lah. I lor âu i che i ntăm i bưh i mâu hôm ngăch ăn. Jêng lah pa lĕ gŭ ta nơh lĕ ngai lă ngai lêng, i tĭng bơh kơ tĭng kuăl, mpôl nơh lĕ lam, i tuêt nui phân ăn tăm hôm tưi, klăp lah che may, đăng nơh i gŭ ta nhih si nơh. Nơh kônh hên nơh đăng hên chop, jêng lah pa. Nơh hên mân lah mâu gĭt lah i che, lơh tu jêng pa kơi, yor lah âu hên pa ruin, che hên năng i hên chăt nơh. Pa kơi tĭng hên năng, yor ma pa mâu dơi năng klaih che lah hên hăn leo pa tê tê nơh. Mâu dơi klaih che may nơh, gĭt tĭng ri nơh vay lah âu hên dê. Jêng lah bri, jêng i nau chăt, ăn pa nơh gŭ ri, jêng tât pa i nau i roh năm may nơh. Jêng lah pa nơh, pa jêng lah che hên, pa chroh hên nau mâu gĭt mâu blau, pa ma leo rƀŭn rkhum, pa mbơh sơm ôi nơh vay, pa mbơh sơm ăm ôi, bưh mâu hŏ ndrâu iăr. Jêng lang pŭk nar nơh, ri pa mbơh sơm ăp dak nơh, pa mbơh sơm ri vay, pa ntăm hên. Lah khân may mbơh sơm, mâu dơi khân may mbơh sơm plơ̆ năp plơ̆ kơi kon sau may. Lah mbơh sơm sa, ăn Kôranh Brah ƀư kloh ndơ sông sa tơm, lah mbơh sơm bĭch, mbơh sơm bĭch tơm. Lah mĭn ăn mbơh sơm ndơ kal bu nơh, jêh ri hên mbơh sơm kal bu, lah hên mbơh sơm plơ̆ năp plơ̆ kơi. Nơh hên mbơh sơm sa, lah tu mbơh sơm kal bu ri, Kôranh Brah vĭ, lah mâu dơi hên dăn bri. Tơ băn hên ri nơh vay gâp kah gĭt ndơ che hên nkah hên nơh vay hên rƀŭn pa. Ri tĭng hên mâu ŭch tât kuŏng kuŏng ôi hên, hên mâu ŭch bĭnh pa yor pa lah mâu ôi pe mâu hŏ ndrâu iăr pa leo mbơh sơm, pa leo mprơ ndơ i rông ma nơh jêh ri mbơh sơm jêh ri răk nơh ri pre. Jêng he ta rla pa bĭch pa gŏ pa rngai pa he dĭk mbơh sơm, lah ri hên sai che hên leo hên i nau nơh pa chroh pa jêng lah pa khă mâu gĭt sămƀŭt sămtra. Yor lah pa chroh bri, gâp mâu geh đŏng, i ƀoi kơ chan lah nơh lĕ tĭng he i geh ta ri jêng lah oh mon kon sau pa ta ti. Rŏt pa năp nơh hên ay trâu nơh, mâu gĭt ăm ay ndel, hên mâu gĭt ăm ay ƀiă ri. Jêng hên mâu geh đŏng mbơh ma oh mon kon sau pa, yor lah pa geh nau ndih nta jêh ri ôi a đŏng, ôi kơ jan lah, lah geh ndơ i, geh mân lah che hên, mâu ih răm geh nau i dăn lah dăn leng, yơng âu hên nah, klăp lah geh i dăn a manh, dah a dăn pa vay gŭ ta ƀon hên nê. Ƀoi kônh đer, ăn lah ya đer, bol nê, kônh ƀet, ăn sŭk gĭt pa dăn trăp ta ndơ lah âu hên nah ri geh, gâp nau lah che ri klăm mâu dơi, kloi che, prao pa mât prăk mât ril, ăn lĕ ndôn ndơ pa mâu geh, dah pa ăn nâm. Ri lah ueh đŏng, tơdah đŏng jêh lah ueh đŏng lĕ ma năm nti ăn lĕ phung chroh he ta ri, gâp mâu geh đŏng nau ngơi, gâp ngơi trăch ƀa ri tiêm. Lah ueh. Lah ueh Kôranh Brah đŏng, lah ueh đŏng oh nô kônh va, sơ dông lah Zalin, Nancy, thank you for coming. Here we welcome you, all of the people. Nê đŏng lah ueh đŏng oh nô kônh va, lĕ năm nti he ndơ lĕ oh nô kônh va đŏng, jêh rưng jêh âu, jêh va anh he che anh nê, lah ueh Kôranh Brah đŏng kơl khân pa. Lah gŭ ndơ tâp hôm ăm đŏng nê, roh khân pa nê. Ôi ji, mhoi ji, el đŏng lah ueh Kôranh Brah. Nau ji khân pa nê jêng lah va anh nê ji, mê̆ bư cha nê jêng lah yuh nê bư anh. Hơi jêng oh nô khân pa nê jêng hôm nê va Chreo nê, bư anh hôm brơ̆, oh nô nê mpeh va anh bu ur nê. Mpeh che nê jêng lah hôm u nê, u Lônh, hên u nê, mê̆ va Jim nê. Nê hôm oh nô khân pa nê hôm brơ̆, nŭng ƀa ƀa hơi lĕ sâu ti ti hơi lah ueh Kôranh Brah. Oh nô kônh va hơi hên hơi tâm păn bu blau mĕt bu ranh hên lah. Yơng gŭ ndơ dak, ueh đŏng pa, moh ndơ tiăp trao sa tơ si tơ gle nê, đă he nơm, đă anh nơm đŏng rvăt, jêh ri mĕt rai gŭ pa ndơ dak. Moh ndơ pa ŭch sa nê, hơi lah ueh Kôranh Brah hơi. Lah pa ŭch nê, hơi yuh anh, hơi anh ê. Bơh hôm geh tơ si yuh anh ê, jơ bư anh jô rvăt tơ si pa, hơi i va hên pa ur nê. Bol lah che nê, ueh đŏng pa tơ bân a bư hên nơm mâu hên ndê nê. Bol lah kon anh yot oh kon anh ê, tơ va hên gŭ bri yăn dak, mâu bư rin di, bol ndran nê. Ntơm che tơ ma oh kon anh bư ntơm tơ bân ma nê, bân a bư mâu pa tơ pheng khâng anh. Mân lư lah ôi nê mham ha nê, tơ bân bơ po bơ va bơ tâm pah pa nê. Hên lah anh bơ geh bơ hơi hên lah tơ bân a bư mâu pa he. Nê i che nê ueh đŏng mĕt kon mĕt sau, nê mĕt kon mĕt băn. Che nê bơ ơm geh nê ndơ dô ndơ dak pa hơi lah ueh Kôranh Brah đŏng. Nê bưh i ndơ, nê nau njuăt khân pa dak. Ŭch ngăn che hên nê kan ma bri dak nê ntô pa. Mâu i rvê mê̆ a ri uănh oh kon i pa kơi nê. Tât a ri tai nrôl hên di kơ bê. Nrôl bu. Nê lah pre. Jơ lah ueh Kôranh Brah đŏng ri hên njuăt tât a dô dak jêr đŏng yă nau. Nê pa nê i bư cha dak anh mĕt êng kon anh prao nê pa kơi. Hơi lah hơi ma ndjê kon anh bu ur nkhê pa ji đŏng yă. Anh bơ gĭt ndơ nê, ndơ ŏk đŏng ndơ rlong uănh hên lah ueh Kôranh Brah anh prăp mong mbơh sơm el dak. Jêh dâng khân pa sâu hơi ƀon Yuan, pe nuih khân pa anh mĕt ih kon anh nê, prao tah. Tăp năng kơ bah ndơ sông sa đah yơh, knŏng anh mbơh sơm đah Kôranh Brah. Lah mê ăn hên tâm mâp, hên tâm mâp, lah bơ ăn tâm mâp hơi, knŏng nê tĭng nơm mê nơm ăn nô rih anh. Hơi mâu hên mbơh sơm nê đah Kôranh Brah nê ur sai hên tâm bah tah. Hên hanh che nah ƀon Yuan tah sâu jơ tah. Tât đŏng gŭ ta nê tât na khai 9 năm 2021 tah. Yơ 2001, bưh 2001 tah. Yơ khay 9 lơ nê 13 nê, i bư jan nê, bơ gĭt ơm lah pa plơ̆ sŏ. Lŏ ah Kôranh Brah hơi tât nê, 11 mông gul mho nê yă. Jơ anh ta họp. Phê bơ sâu sŏ đŏng i ndơ hên ê ka su nê tah họp hơi. Tât ta hiu hơi, anh bơ ơm ri, anh lor găn nê phê đŏng ri họp. Bơ đăp mpăn ơm ta lai êng oh kon hơi, nên sâu tât ta hiu hơi. Jơ pa ngai, đŏng nga tâur anh, đŏng bơ gĭt, đŏng bơ klo êng, đŏng yă, jơ hơi. Pa ngai bŭk bưh pa neh, jơ hơi. A geh nô hi đăng ndơ nê lah pra, jơ anh yot mbah, ôi nhật chắc pa pin pri yăn dak. Hơi ta lah, hơi ta anh jur tât ta neh, jơ mbê ti, yên pan hanh oh bơ ngêt nê tŭp tâm dak. Hơi khân pa i prhe oh nô tŭp tâm dak hơi. Hơi ta jơ geh đŏng lih ndơ, nê bơ geh. Geh đŏng pa yăn cham, bơ gŭ ta hiu anh kơ lêng tê vai phin nê, mấy trăm nê. Jơ klam ta hên, nê, pram hơi ndeh sa đô̆, hơi ndô. Vai ndeh sa đô̆, hơi nê, phăn hơi tu ting. Hên hơi, hên nơm bĭch kơ lêng, hơi hiu san kơ lêng tăng, hơi bĭch hên, jơ ta hên jur neh sŭ. Jơ ta têng geh ma uănh, jơ ta mbê ti, anh nê gŭ, ăn ta gŭ ta mŭm, hên nê prah phăn hơi. Ta bôk ta, ao ta, jơ hên ao, ngôn piăng đŏng yă. Jơ ta ăn sa, ăn ôi ta. Hơi têng geh thư, hơi pa pôr lĕ ta ŭnh hơi, ndơ nau rih hên, jơ ao tŭt jêr ngăn. Hên lĕ bơ geh Kôranh Brah hên bơh đom ơm geh nau tâm mâp, hên anh mĕt êng oh kon bơh kơi tâm 3 khay tah. Bơ geh ơm nhă ŏk đŏng oh nur hơ. Pa sŏk khăl anh, anh ăn phe ăn rlah khân pa đŏng dâng pa lah mah ai gŭ êng. Ai ăn hên đŏng yơ anh ach oh nur yơ me yơ hên tâm pă hơ ê nau rih hên gŭ bri hên nơm tah. Hơ lŏ ah Kôranh Brah tah nă bơh hŏm đom tâm mâp kônh be ma nĕ. Hŏm đom mi mê̆ phe lah njuah ta ti hŏm phe. Ê lah prai pa mâu rjưng kuăng đŏng anh jêh bư jan nĕ, hơ nau rgăn hên nông hơ ta kon anh bư rên ti nĕ kop tĭt hâu đŏng. Ê nar sra ta bơtip ơm jêh kop pa nông hơ tĭt jêh kop păn pa jêh anh kor kur. Bơ sa piăng tun hoi ngăn. Jêh bơh hŏm đom gŭ mi mê̆ hơ nĕ kônh be ma tơ lah hơ châu mŭ pin hơ lah. Tât 12 giờ nĕ. 11 giờ rưỡi nĕ nhă ôp bư tay nă bư nĕ nă goh mpông bư. Châu ri bư jan mê̆ nĕ nă. Jêh bư ntŭk đŏng. Hơ tĭ hơ lĕ klai anh đah mi đan oh mi đan nă tru mi hat ê khĕt. Tĕ jêh chô hêu hên chô. Jêh prăp mong bư sơm. Kŏm đom gŭ hên mê̆. Cham lah. Bơi chô nă chôh đa mi đan chôh jưng pra pôn tâm bri hơ tĭ ghe ma weng lĕ ƀon hên đŏng nă ê nau mĭn pă. Lĕ bơh hŏm đom klach phe ban đah jêng lĕ hơ mâu pă. Chô njrah hơ mâu pă mhoi hơ. Dâng lĕ hên bư anh prăp mong bư sơm hên tâm nhŭp tay bư sơm đàng hoàng đŏng. Jêh nĕ bơ ur yăn chan tah mê̆ trâm tah. Jêh nă lah ri bư jan ê nă hơ nă. Jêh rhê khân pă nĕ. Lŏ ê nă mê̆ trâm hơ ôt rhăn đŏng pra hơ ê bơ gĭt lah mâp mê̆ mê̆ nă pra. Ai sau hơ ghi ai gŭ ê bơh kơi ma rih nên. Ngăn pa tâm mâp ê hơ tah dâng chô ơm tah dâng geh ma hên chô mhoi nă. Nă nau rih jêng hên tơ oh nô kônh wa hơ lŏ ah Kôranh Brah hơ. Đah tât tâm hên gŭ tâm trại rih nây đŏng tât nă nĕ tơ hên gŭ bơi phe panh khăt tâm bri đŏng. Pôn oh kon anh tâm trông bri đŏng hên tơ. Nĕ bư jan chô jưng nhă oh bơ nghe tơ tât ta trại hơ. Tât ta trại chơ tah. Dô tât 6 mong ma hol ăn rau rim rô jêh mong chuy nă nhĭm klach pă hê. Nĕ bư rên ti nă hên kônh pă tơ gŭ rlau tay. Nă hơ ê nau rih hên tơ tŭt rih nên chơ tah piăng sa bơ geh tun hoi oh kon anh. Hên sa tơm mì tôm nĕ tơm nă tu nar hơ lĕ pă mì tôm, hơ charih mì tôm êng. Anh đah kon mong khuê nă tah. Chơ ê gĭt ngui hơ, pô tah nă jêng ngot vơi mơ măt lah hên. Vơi jêng yê chăk đŏng yă khĕt yơh. Nhă kơ nhai năm chut prăng khĕt prăng khel hơ tâng geh ma đơ oi nă nau hên njuăt chơ ơm tơ tât nă nĕ. Bơi ma nă mpôl drun panh đŏng hên gŭ tâm bri pôn tât 6 mong ma tâng tah. Ndeh mpôl UN mpôl i bư jan i chŏ tah nă hơ nau rih hên tơ gŭ tâm trại sa mơ đŏng pher khôl hên. Lŏng nă ê mpôl Bunong pin nă phe ăn gak. Nă hơ đŏng ê nau rih tơ nă tơ anh lah ma mê̆ nă ma mha nă nê lah. Lah khĕt lah rih oh kon nă nuyh rai mê̆ nă nê nă. Lah biăt nau phe sa mơ ơm ê lŏng gak ăp mhoi nă hơ i pin hơ. Nă hơ i sroh i Bunong pin tah oh nô kônh wa hơ tât hơ tah hên gŭ jêr đŏng tât nă nă tah tâng geh ma nă. Anh lah hơ che nă nă. Mâm pin i tơ nă lah i ri tơ che nă nă. Mâu ri tât gĭt nă mâu gĭt mê̆ hê nă phu lah hơ pă pă. Nă đŏng anh rhial che nă bơ đŏng i we tâm rhial tâm ngai hên. Nă hơ i che nă nă tŭt pă ŭch ngăn geh ma nă thơi rklaih đŏng ƀon lan. Ri dă đŏng i nau nchroh nau rih jêng hơ lŏ ah Kôranh Brah hơ tât nă nĕ. Gŭ ndô đŏng ah đŏng nau tŭr cheng goh gong tâm băt tâm brơ phe nau hôr. Ăp ntil đŏng nau gĭt nau blau che nă ndơ nă tât kon tât sau rô yơt rô yao blau ti pă. Hơ jêng lah hên hơ đŏng ma nĕ. Tât tu tơ yê thuyên đê ôp đŏng yă tâng hên hơ jêng nă rôh kơ che nă tah. Tât năm ê i ndơ plơ̆ pă nă tah. Wa anh ngai đah tru wa anh nă. Plah hơ yô nă nă. Ai nă nhôn ri anh tơ yô ê nă pra. Nă ê, anh klăng ngăn ai nhĭm pă, anh hŏm nhĭm wa hê. Gŭ nă klăng a dô, anh oh ê, gŭ dô klăng nă anh yô ê nă pra. Bơ hơ mâu pă hê nă nă. Lah ŭch anh plơ̆ sŏ ta ai dô wa bơ, ri ta a mê̆ dô bơ nă nă. Wa băm ŭch yô hê. Nă lah ri anh băm đom ncho kơpal anh yô ê nă pra. Nă lah nă gŭ ah ê. Apa ngai bơ hơ lah ngai pra. Chơ bơh hŏm geh lĕ tê si anh yô. Chơ tơ anh njuăl, nă anh njuăl ta Ƀu Điên, nă tê si đŏng, nă kônh be, nă njuăl hơ đŏng, nă njuăl tât apa đŏng, yô pa yô đŏng, ndơ tê si, ndơ chi phŭt chơ, nă hơ đŏng, nă hơ wa hê, nă che, nă wa dŏng tê si, pơtôn, anh chroh, njuăl đŏng, jêng hơ, nă u che, nă tăn, nă đŏng kon, bơ sơm khân pa tât ri, nă tê hên bơ gĭt ơm rê pa i ri hơ tê ơm tâm ngai kăt mot gan nkoch ta đŏng yă. Chơ tât ta hơ tê hên nă mê̆ ơi, nă klan tê lah hơ. Rup păn hên mê̆ tâm pin nă tê tĭng hơ ri nă hơ ơi chơ anh nă. Bơ tê lah nă klan tê mê̆ nă. Hê chă ri chô lôp mê̆ hơ lah mê̆ nă mâm lah ai. Đŏng hên ôp ur sai hên. Chơ anh chăn hing mư̆ chô ai sambŭt lah prai mê nê. I ma lah arê kra ai mam ăn đa lai mê hơ, mê kre păn đah ai nê. Nda mê nhim bưt nhim bưng ba ka anh bơ anh blau ai lah ai sau hơ. Pa lah âm nê kăp mon ya dô lah chô hơ, ai yot nê. Nhot nga ri ai hơ mâu pa hai, nda ai bơ pa, nda ai bơ pa chuai, ai pa ai mam ha, pa ka mê chir dong anh đah lok đah kan. Nê i bơ cha ta lăn hơ ai mô pa, hơ ting hên tâm chra, na men ta hơ ting ai sambŭt chăm tan, dia lah ching lah khai pa. Hơ ting ri u chai, hơ na tât nja kơpal na, ueh, dong i pa, bơ khe nhul âm wa na. Tŭ ta kơpal na pa, ai tŭ păn thơ, sau păn thơ na hôn tŭ thiă, yu, cholop anh. Chơ ba anh sau na, pa na sau na, ba hôm khăch tê, ba na, nhân pa sau sa, ôi, bình thường, ueh, hăn pa. Nê i wa, hên na, ta lah ueh Kôranh Brah hơ, pa bơ khe nhul âm, nja kơpal. Hơ tât ntŭk nê, păn ăp ntŭk bri Singapore, tơ chai hăn pa chuai, bơ chan hâu hăn pa chai nê. Hăn pa in ntŭk plang nê, oh, nê hê. Mâu sa sĕt kan pa a chô ôn, nê hơ pa chuai, bơ chan hơ chai nê. Bơ kê hê hôm ma nê, bri mây pin tơ chai hê lăn ntŭk êng, i bơ chan nê hơ pa pin đô ri Việt Nam pin tơ chai nê. Ăn ri lah, nê lah prai đah chai âm chi kop pơ tơ. Ueh dong phê mbôl khô rê kơ kol mĕt tơ di dong prai tăn deh kơpal hơ. Wa anh nê âm ngăch chi wa nê chai tơm bơ ngăch hơ, ueh tât hơ tơ. Ngai rhan kon rhan chao rơk drăk pa tât Sài Gòn hơ lah ueh Kôranh Brah hơ. Bơh năm năm hên ri hơ ta mon kuay lah tu năm per năm ma tât năm tu hơ. I pa sau dong nta lai kon sao tra hơ lah ueh Kôranh Brah ji ngoch leng treng chơm hơ i nô ri. U chai hên hơ ma đăp tơ, hi wa tơ, lah tơ nê dong rnon. Tât ndơ i, non ndơ i, ai ndơ mâu brang tah, chi ndơ i ruah pa tơ thiă. Chi ri nê, pư rin ti nê, oh, ran anh jual nê, biar biar tur hiang. Tur đô nê lah prai hơ lah ueh Kôranh Brah hơ ơm, hơ ai ndơ nê. Mât đat jual anh bơ thiă plah hôm yot nê. Biar chit pa trêu nê, anh tip nchaih pran hơ ta hơ lah ueh Kôranh Brah hơ. Nê ka dong nê, nê yơ anh pa mât dong ueh yua, nê ueh dong tơ lak, oh nô khân pa mât, mê i bơ pin char rin chơn nê, kơ đi sao pa. Chê mât thuê mât nuôi nê, nong dong lah kon i thuê nê, pra ơ nê bơ khăt dong, hơi rklăng i chai, pa bơ hôm lah ur rueh yur chrom yur ôi dong lah prai. Chơ tât nê bơ plah ŭch hŏk ơm, plah anh nơr thua chô ai nê, ntơm hiu chai tơ anh đòi, mê nê lah. Hơi tŭ đŭk, nê kon bê pra ơ, ba hôm chi, hên ba hôm chi nê lah. Hên têng mê, ta long chu tơ nê, hiu đam i u, ôi, pin char rin chơn, ba hôm i chi kop, nê i kon i thuê nê pra ơ hơ. Nê tŭt pa klăng nê i chai pa hơ, pa hơ yot, ma prai kon pa pra ơ hơ lah ueh Kôranh Brah hơ. Hơ mâu thiă tơ dong khân prai pa hơ lah kon đe sao ring krep dong yơ pa. Chên kônh tê nê ka i nê i bơ chan tơ lah nê. Ba âm i keh ndơ khâu vik ngăn i rnăk sa kônh tê nê đơ vay, kam kôm ha bình thường nê mâu. Tơ hơi phe yot pa nam lah i kon pa phe ăn tơ êng, ur pa ta hiu pra ơ. Hơ ri kônh tê ta hiu hơ, chim plach ăn khah hơi ur pa tơ êng hơ ta, yot krong tơ êng khăt dong. Nê dong i nê, jing bơ geh nhim bu, nê khăt i nê tru, nê chai nê ta. Chên nê wa nê ta mâu geh khân pa mât hơ lah ueh Kôranh Brah anh ngơi chông hơ. Anh ta nê yŭ lah, oh nô dong ueh maak dong mâu ôi sô thu nơr tu hơ. Kôranh Brah tơm hôm lah rngôch mâu ôi hơ lah drăp ndơ mâu ôi kal nê rong khân pa hơ. Kôranh Brah dong plơ̆ săt lah mâu ôi hơ lah, chi săt lah ueh lah. Lah năm hai lah. Lah ueh ma lĕ rngôch phung chroh. I would like thank you, friend, coming here. And I want to remind a little bit my uncle. He is from army from France, and then army from American Special Force. And then after that, and he be army FULRO. And then after come back from FULRO and relationship with the government, the Thiệu, Nguyễn Văn Thiệu, like Republican, Vietnam Republican. And then he be army with them too. It's his life always army. And then he want to take his kid, his grandkid, come over here. And then we are the Montagnard in this people, and we talk together. And the first time right there is we story like Bunong, and like all that country like Funan country. Kingdom, something like that. And that what he take his kid or the grandkid came over here and like how we have a life and then remember all the people behind. That's the first thing he want to come here. But it's not lucky for him is that when he came over here, he got his like old people, and then when he came here, like, he get sick, get his problem, something like that, and then he think it's bad, and then he said, "I live here. I don't want to be die over here. I want to be die in my country." And then he changed his mind, and then he talked to his kid, his grandkid, "I don't want to live right here no more. I change my mind right now. I go back to my country. Better I die there. It's my country." And then all his kid and take his there, and then he lived there about 2 years, and he got sick, and then it's a dog thing. His wife is gonna be passed away first. It gonna be he's sick over here, but his wife is very good, live over here, you know that, and then in not lucky for his wife, and his wife passed away first him, and then he got be passed away next. That what I wanna repeat a little bit about his story. And I call him is my uncle because my dad with him is like cousin. Yeah. It's in Bunong call it like my dad call him like brother. Yeah. Yeah, that what I talk about a little bit story about that. And then now we go with the Bible. We want to learn a little bit Bible and uănh tâm nau Brah Ndu ngơi. Nau Mprơ Ơm kô 38 trong 1. And we want to learn a little bit in hymn in 38 verse 1. He gĭt tơlah ngih he gŭ jêh ƀât lăk ta neh ntu aơ. Roh jêh he mra geh ngih tơm n'ho ro tâm ƀon ueh klơ. Jêng ngih Brah Ndu ƀư mâu tăp ti bunuyh ƀư ôh. Ta trong tâm phung he ŭch sŏk ndrom samƀŭt Yôhan kô 14 trong 1, trong 2, trong 3. Nchih kơt aơ: Nuih n'hâm khân may lơi ta rŭng răng ôh. Rnơm ma Brah Ndu jêh ri rnơm ma gâp tâm ban lĕ. Aơ nau Kôranh Brah Yêsu ngơi a. Tâm ngih Mbơ̆ gâp geh âk ntŭk gŭ. Lah mâu geh gâp mra mbơh ma khân may. Gâp hăn ta nây gay ma nkra ntŭk ma khân may. Jêh ri tơlah gâp hăn nkra ntŭk ma khân may, gâp mra plơ̆ đŏng sŏk khân may hăn gŭ ndrel ma gâp. Pô ri he njêh tŭm nĕ, ê lor ma he nti đê̆ nau aơ, dăn phung he bĭch măt tơ tơ̆ gâp mbơh sơm. Gâp dăn ma pe Brah, nĕ lah nĕ, tâm nar aơ hên kah gĭt ma wa hên, ƀă ƀă găl u che, ƀă ƀă găl mê̆ bơ̆, ƀă ƀă găl oh nô, ƀă ƀă găl kônh wa. May nơm hŏ sŏk jêh nau rêh păng, păng rgăn ta neh ntu aơ 96 năm. Dăn may nơm gŭ ndrel tâm lĕ mông hên uănh aơ, jêh ri nti aơ, tâm ban lĕ. Gâp mbơh sơm tâm nê lơ ueh may Mbơ̆, ma moh khlay nơm tâm Brah Yêsu Krist. Amen.